Ba dyër, ba dyër, wuö wïy wøn kinni yï bï kömi piny kenyi ni, ka yï köbb-a ki dël kì dhanhø dhaj, ka yï nyudhi yïn kömi läbø. Ba dyër kinni yïn a ba rädhi rör. Ba dyër kinni bene yï jwøk men-a cwäj jamm-a nen ki møg-a ba nen. Ba dyër kinni yïn a nudø ki wøn kì yethi cyäng bënn. Ba dyër wuö wïy wøn kinni yïn a nyi mujø ki medi pyëw. Ba dyër kinni yïn a ba kwäyi wuö wïy wøn. Wuö döggi yïn pwøj kì bøli kenyi ni, wuö wïya, kipe medi røw mi, kipe medi pyëw mi, men-a megi dhanhø bënn kì kömi piny. Ya døggi yï pwøj wuö wïya, ki beri cyäng menani. Kipe ba cyäng men-a kwøbbø yïn kì bene cyängani, cyäng mi medi pyëw, cyäng-a bënn yïn kömi läbø kenyi ni. Pwøj ba møgí, yïn a rädhi rör, Yëso Krïstø wë. Pwøj ba møgí, kipe kinni yïn a ba yiedi ki dyër men-a bï be yiel dhanhø kì gïj men-a pädh en. Yï ba wïy, yïn a jwøng-a cwäj. Pwøj ba møgí. Pwøj ba møgí, yïn a rädhi rör. Pwøj ba møgí, jwøg wøn. Pwøj ba møgí, kwäyi mi wøn. Pwøj ba møgí, yiedi mi wøn. Jwøng-a maar wøn men-a köbbø kinni böngø määd me nud me pärø ki määd menani. Män-a maar wø yïn. Pwøj ba møgí wuö Yëso Krïstø wë. Pwøj ba møgí wuö jwøk ki beri jammì bënn mø gwøgø yïn kì bëëd mi wøn. A døji wuö wïya, pwøj ba møgí, pwøj ba møgí jwøk wøn. Yïn a rädhi rör. Amen. Merry Christmas. Nyig jwøk, wun a nudd bënn kì yi lany kenyi ni. Wu madh yan kì madh kudh mi Ayøl, pari cyäng men-a øör Yëso piny. Ba gïj me døøj car ki men dwøng kinni wïye yod wa, kinni wa maar en. Wëg me gïïr di cyängtïn, ki mëg me gïïr ge göggi jamm-a døje ki ber nywøl gen. E menani ba nyudhi yi gen, kinni määdø mi gen, gø a nyudhø gen ki jamm-a gwøg gen. Keløg ogødh ongew nyaa gøn, walà war ongew wäd gøn, walà pyën opeth. Jamm-a gøggi bënn kì cyäng møg-a pödhi ki ber cyäng menani. Ba jamm-a ngïji kinni ba jamm-a medi pyëw. Pwøj ba møgøn, en ba pwøj, en Yëso Krïstø wë. O pwøj ba møgøn ki ber yïdh-a me nun kì yi lany kenyi di cyängtïn kì bøli kenyi ni. Ji møg-a ábï be kunidi Yëso Krïstø wë, ka cyäng-a øör Yëso Krïstø wë, da ji ma bï, ma bëëde ki ngäny wøw kinni Yëso Krïstø wë me øör piny. Ka wänh gen Jerusalem, yi ka ge ópëjjø kinni, rädhi tyëng Jews, a keny ngø a pädhi piny? A ómöw ki pädh piny de a keny ngø? Kipe kinni kyel gøn álidh wøn kì witung nyi tul cyäng. O wøn wø bï, kipe kinni ocung wøn rumø piny kì bøli gøn. Kwøbbi rumø cung piny kì bøli Yëso Krïstø wë. Ji møg-a bï ge kälø kun me läw, e ge kälø kyelø. Men-a ngïjø gen kinni kyel menani ba kyel mi wë. Ama Yëso ba kyel wu wøw. Kyel gøn nen kì cyäng-a øøri piny me. Jøgani ge bï, e ge pyëj-a ke kyelø. E ge lugg-a bang kyelø gïti keny-a wäth gen Jerusalem. E menani ba ngïji. Ka köbb-a kyeel kenyani. Kyeel ba car. Kyeel ngïj wa kì yij car me. Men nyodh kinni car be dwøng. Men-a ba ngøn lugø ji møgani. Kì yij kwöng mi Cøl. Kì yij kwöng mi Cøl. Kwøb møgani yodø kì yodø gen. Kinni da kyelø me ba kyelø me nyudh kinni ba kyeel mi jalni ba rädh. Kì kwöng mi Cøl. Dhanhø men obï ba rädh. Dhanhø men obï ba rädh kì yï gen. Ba kinni cyäng-a ápädhi piny. Nyi bëëd da ngïjji mi gøn nut. Ngïjji mi gøn ba kinni yi ød men-a pädhi piny. Øneni nyi ca tär. Ka møgani nyi yudø tyëng døng kì bøl kenyani kinni nyal thinh menani wang mëgg ba en obï ba rädh. Møgani ba møg-a nyi løbø tyëng døng. Kì kwøbb-a ngïjø men nudd yï gen. Kinni á men ngø bï ba rädh. Kì kelli wäd rädh møg-a ngäny bënn. Nyi yod gen kì cyäng men-a ápädh dhanhø meni piny. E menani ba ngïji kinni dhanhø menani men-a ápädh piny ka ød ótär. Ba kinni dhanhø menani óbëëd ka ójäg. Ca bëëde gø ngäny gen kinni dhanhø menani ba dhanhø men kebe jäg. Kebe kinni da ngïji men dø yï gen. Ngïji mi ngan-a jäg. Bong dhanhø kì yï gen. Men nyi wädhi la men ge kwany ki wïj gøn. Men ba gïj men ngäny-a Cøl. Kì yöö men-a jäg-a óor yï gen. Ba ke bong ädh men nyi kwany yi gøn, men nyi myeg yi rø, men nyi myeg ri gøn. Kinni en ba ädh. De nyi yud en kinni en ba myeg. Kinni obëëd ba jäg-a kì kenyani. Kì yij cyäng men-a nywøli yi ød nyi ca tär. Yëso Krïstø wë. Cyäng-a áöri piny. Yi da kyeel gøn. Da kyeel me ma ngïjø ji. Ka ji ni gø yïëy kinni men ba kyeel mi Yëso Krïstø wë. Ka gø dhwödhø. Ka ge kedhø kun-a ákedhø kyeel ni. Ge kedhø ge lugg-a bang kyeel menani. Ka gïjø men-a ábëëd ngänyø gen. Ba kinni ädh tyëng Jus árum-a ki ör piny. O gïjø men nyi gwøg Cøl. Gen ca yï ki bødhø piny kì bøl ädh. Kì kenyani, tyëng Jus keny-a ábëën gen, keny-a wänge Jerusalem. Gïn-a ákwøb gen, ba kinni ge bï be kinni ocung ge rumø piny kì bøl ädh. Ädh tyëng Jus. Ayøl Yëso Krïstø wë. Akwøb ge kinni ayna huwa al-mawlud malik al-Yahud? Fa-innana ra'ayna najmahu fi al-mashriq wa atayna li-nasjuda lahu. Wø bï. Wø bï be rum cungø piny kì bøl gøn. Kwøb møg keny-a kwøb gen. Ge kwøb-a yïdhi jal me ba ädh kì wangani. Jal me cwøll-a Herodis. Yi gø cïb-a en kinni ba ädh. O anan, yi da ädh megø, me ba ädh mi gøn. O ji nyi rum ácung piny kì bøl gøn. Anan kwøbb-a bï mal-a ba møøg kinni, yïn yï path-a ädh. De da ädh mi wun. Ayøl-a ädh Jus kipe jalni ba jal Jus. Ädh mi wun. Äädhi Yahud, äädh mene ni a ör piny. Äädh a köbb-a nøw. Kinni äädh wun. Äädh wun a ör piny. De wø bï. Kipe wø kyel gøn. Kyel gøn, ngïj gøn. Ka ákyel gøn, áyod wøn, álidh wøn, kì wï tungø nyi tuli cäng. O men-a wøn wø bï be rum cungø piny kì bøl gøn. Jalà bøl gø köbben, jalà bøl gø köbbi yagani. Ba jalà bøl a ji nyirum piny, a ji cungø nyirum piny kì bøl gøn. Ba jalà wør. Anan, jalni a köbbi kinni da dhanhø, da äädh meg me nud. O äädh mene ni ba äädhi. Kipe ba wë Jus. Ba äädhi, de wø bï be mali, wø bï be dhømi, wø bï be leji. I keny-a lïng møgani kì jalni kinøw. I ka ca bwøg, ki bwøg mø dwøng. Ka jøg døngø mø nud kì tyëng Jerusalem bënn ge gø ma bwøg thyew. Wör-a dwøng ki wör-a døngø pädhi ji. Kipe kinni jal-a yuddi ba äädh. I kwøbb-a kwøbben, kinni äädhi Jus mø ör piny. Men-a nyodhø kinni árumø ki pääd. De ba kinni en ki ji møg-a nud ki gøn. Äädh mi gen, ge dwaddi kedh be rum cung ki piny kì bøl gøn ni, a yøl Jwøk gen. En a Yëso Krïstø wë. Yï kedhi i keng Jwøk dicyäng. Kì cyäng menani. Ba ngø a gwøg yïn? Cungi árumi piny kì bøl Jwøk yï. Cungi árumi piny kì bøl Jwøk yï Yëso Krïstø wë. Kì yij wänyi, men-a ba wänyi mi cägg. O møgani ge kwøbb-a kì cyäng møg-a pödh. Ba kinni, Yëso Krïstø wë. Keny-a kedh en yij dhanh dhaj. O bëëde kì yij dhanh dhaj ki dwäd ábïngwen. O pädh piny. Menani, pädhi gïjø men-a kwöng-a en ki gwøg. De ba kinni cyäng ákyel, cyäng ákyel, Yëso Krïstø wë ábï e ba dhanhø, e cädhø kì kömi tyel gøn. O cädhø ki wëy wödø áryew kyelø ki en. I keny-a lidhi, e ge bï, e ge käl-a bud Abraham. Kì wangani, ka keny-a lidh gen yi Abraham, ka ngïj yi Abraham kinni men-a bene jwøk gøn. I ka yäng-a kunani, ka yäng-a ba ødhi gen, ka kedhi ba paar gen. I keny-a gal, falamma nazara rakada li-istiqbalihim fi bab al-khayma. Keny-a wädhi yi Abraham kundi gen. Yëso keny-a bëën en, e ge bï, e cädh ki wëy wör-a yøw. E bï kundi Abraham. Yøw ngïj Abraham e läw. Ka Abraham reng-a kunani. Be paar gen. Ka wädhi kunani. I ka cung gøn rumø piny kì bøl gøn. Menani ba ákäb, men-a ákäbbø yi Yëso Krïstø wë ki dël kì tyel mal. Ábï, e ba dhanhø. Bëënani en a døg bëën en, e ba dhanhø ákäbbø en ki dël kì yij mey. O menani, cyäng men-a nyi paar wa en. Cyäng menani ba ngïji mi tïr ngan dhaj. Kinni, da ngan dhaj ma bëëd tïr. Ka nyagø kääl mal kì yij tïr. Ka nyagø kääl mal kì yij wør jwøk. Ka nyagø menani ka cigg jwøk mïdh en. A wör Mary kinni, áma nya bäng, áma nya bäng men-a bäng pere. Ka köbb en kinni, áma nya bäng men-a bäng pere gøn. Ka köbbi Mary kinni, áma nya bäng men-a bäng pere. Mary ákømmi meyi gøn. Meyi gøn men-a kääli mal kì yïëy. Meyi gøn men-a pwönyi ki kwøbbi jwøk Israil. Nyanani ákääl mal yi meyi gøn kì yïëy ka yï gø kur yi en. O menani ba ngïjji kinni yïëy mi Mary en a lidh wa a ba Yëso Krïstø wë. Kur-a kur Mary re, en a göggi ba yöö men-a bënn Yëso kömi piny dicängtïn. E menani ca wa ki nyudhø kinni, kur-a kur ri yi yïn, wør-a wør jwøk yi yïn, ngädh men-a ngädh jwøk yi yïn. Jwøk menani ba men ólidhø yi ji kì kömi läbø keny. Yëso Krïstø wë re ónyudhi en ji ni ka nyudhi gøn ri gøn ji kì ri Mary. Kwøb møgani ca wa ge köbbø kinni ya, Yëso yï gø ónyudhi kömi läbø kì ri, kì ri yïëy men-a yïëy wa en. Kì ngädh men-a ngädh wa en. Yï ngan-a ngädh Yëso Krïstø wë, ba Yëso Krïstø wë en ólidhø yi ji kì ri. Yëso ámïdhø yi Mary ka kur en, ka kong en kì rijø gøn. Ki dwäd ábïngwen e ba buti kì kömi rijø gøn. Ka Yëso kääl en kömi läbø. Ya dwa yï köbbø kinni yïëy mi kì Yëso Krïstø wë. Yëso Krïstø wë men-a yï gø ónyudhi ji kì yi Mary. Ama áyïëy yïn, yï gø ónyudhi ji kì ri. Ri gøn ónyudhi ji kì ri. Kipe kinni Mary yi kenyani men-a áyïëy. Áyïëy Mary, áyïëy Yëso. Mary áyïëy Yëso, kinni Yëso yï gø ónyudhi ji kì kömi läb kì ri gøn. Keny-a áköbbi wëy wör kinni wëy bëëd ni mi ka dwaddi jwøk. Keny-a áyïëy en ki kwøb-a köbbi wëy wör ni mi kinni wëy bëëd ni mi ka dwaddi jwøk. Yïëy mi gø menani anen. Ya ca yï köbbi yïn a dhanhø men-a nudd kì yan kì lany kenyani. Tebitha ka Col. Ya ca wu gø köbbi kinni ya, yïëy mi wun men-a áyïëy wun Yëso Krïstø wë. Ngädh men-a ngädh wen. Wør-a wør wen. Mïdhø mïdhø ci gøn. Yï gøn ónyudhi ji kì ri wun. Ólidhø ji ni ka álidhi yi kwäy møg-a ábï cyäng-a ör yi piny. Ólidhø ji kì yij bëëd wun. Ólidhø ji kì yij kwäjji mi wun. Ólidhø ji kì yij wør mi wun. Ólidhø ji kì yöö men-a wør wun. Kì yöö a tïng wen mal. Yëso Krïstø wë keny-a ábëën en gøl Abraham. Yëso Krïstø wë keny-a ábëën en gøl Abraham. Álidhi Sara ki re. Sara men-a ábëëd e ca lïng kì yij jal gøl gøn. Men-a ákööb, álïng kinni da jwøk ma cwølli. Da cyäng ma bï, ka Sara jwøng-a ákööb ki jal gøl gøn. Jwøng-a cwöl yi jal gøl gøn wäg kì pödh gen, kì kelli jur gen. Jwøng ni bï yï gøn áluny en ki nyodhø. Yï gøn ányudh en Sara, ka lidhi Sara ki re, ka töddø yi Sara ki gïcam. Keny-a áköbbi en ki dël. Ni keny-a átöddi Yëso yi Meri ki gïn cam. Keny-a áköbbi en ki dël. Ri gøn ányudh en. Ri gøn ányudh en. E Yëso Krïstø wë. O menani en a köbbi yïn. Kinni yï dhanhø men-a mäddø kì bøli gøn, yï dhanhø men-a kwajji, yï dhanhø men-a wøri. Ji møg-a ying budi. Da cyäng men-a óbï, men-a ónyudh gø ri gøn jini. Ri gøn ónyudh en. Yëso Krïstø wë, ri gøn ónyudh en kì ri, ni ka nyudh gø ri gøn ji. Di cängtïn kì ri Meri. Meri men-a köngí, a mïdhi ki wun 30. Meri men-a wørø ki wörø ki bër Yëso Krïstø wë, kinni Yëso Krïstø wë en a ba jwøk gøn. Ama ákööb kinni, "Tu'azzim nafsi Rab, wa tabtahij ruhi billah mukhallisi." Meri men-a yïëy kinni Yëso ba yïëdi mi gøn. Álidh en kì bang wun 30. E wäd gøn ca ji ki yiel. Wäd gøn men-a álidhø en. Álunyi en ki lidh e göggi ji møg-a ákyel. O ka kenyani, ya dwaddi yï kööbø kinni ya. Da pëj ángwen. Me dwaddi yan o ge løøgø ge yï rumø kì ri gen. Kang-a ábëëd wun me nuti. Da pëj ángwen. Me dwaddi yan, o yïn, o pëj møgani løøg yïn. Ba pëg piny, ka yï rum, kì ri jammì-a ágöggi jwøk kì wun men. Jammì-a ágöggi jwøk kì wun men. Kipe kinni wun a pödh kì sene 2021. Sene 2021 yï ka sene 2022 yal wun men wa en. Yï kwäjjø ki jwøk ki bër wun menani. Yï kwäjjø ki jwøk ki bër ji møg-a ákyel ki bër wun menani. Kì bang menani ya dwaddi kööb kinni, a jammì-a di ágöggi ni jwøk kì wun men. Jammì-a ngijø yïn. Á ngïj yïn. Kinni men-a gïjø menani ba jwøk-a gwøggi. Kwan jammì møgani, kwan gen. Jammì-a ngijø yïn kinni ba jwøk-a gwøg gen kì bëëdi. Jwøk-a gø Yëso Krïstø wë en a göggi ge yïn. Kipe ji møgani keny-a ábëën gen. Da kyel mø käl gen. Kyel menani be ba ngïji kinni bene kyel Yëso Krïstø wë. En a bëëd ba ngïji kinni Yëso Krïstø wë. Árumø ki pödh piny. Árumø ki ør piny Meri. Ngïji møgí ba ngø kì yij wun men. Ngïji møgí. Ngïji møg jwøgi. Ngïji møg jwøgi. Jammì-a ágwøg jwøgi kì yij wun men ge ba di. Kwan gen bënn. Käbbi ki galam ka gwed ge piny. Kwan gen. Kwan jammì-a ágöggi jwøk kì yij wun men. Ge ba di ngø? Keny-a rum ge kwanø kì yï, ka yï kedhi møg-a ákyel. Jammì-a ágwøg yi jwøk kì ri, e göggi ji møg-a ákyel. Yïn yï göggi Yëso Krïstø wë, o da jammì-a ágwøg gen kì ri, e göggi ji møg-a ákyel. O jammì møgani keny-a ágwøg gen yïn, yï bëëd yï ngäny wøw kinni jammì møgani, gïn-a ágwøg yi en, nung gø ka tegø miya. Pädhi rumma, di men-a Yëso Krïstø wë, en a nëngi yan ki tegø menani, en a nëngi yan ki yöö menani, en a nëngi yan ki rum menani, en a nëngi yan gïjø men-a ágwøg yan, keløg ákwøbbø kwøb yïn. Ba kinni yï da ngädhi ba yïëy kinni, kwøb møgani nöbbe di ba møgí, di ba møg-a ácïb lebbi kinni ki kwøb yïn. Møgani løøg gen. A ji di, a göggi jwøk kì ri kì yij wun men. Kwan jini, cögge kì yij gøli. Gïti kej gwøg men-a dï yïn, gïti kelli ji møg-a göggi yïn. A ji di, aköbbi jwøk kì yij lebi. Ájidi, agöggi jwøk. Ájidi, akønyi jwøk kì ri. Kwan jammì møgani. Kwan gen. Men ba áryøw. Dääg gen. Kì wun ápödh. Kì wun ápödh. Yï kwäjjø ki jwøk ki ber ji møg-a kyel kinni wiy wun men-a nyän. Wiy yï ógöggi jwøk kì yij gøn. Wiy yï ókønyi jwøk kì yij gøn. Wiy jwøk ógöggi yïn kì yij gøn. Meni nyodhø kinni yï kwäjjø ki ber ji møg-a kyel. Ka yïngi wun ápödh, e ji bï yi wun men-a thumän. Yï kwäjji ki ber ji møg-a kyel, ji møg-a kyel ácïjø yïn, ji møg-a kyel áköbbø yïn kinni wu ógöggi jwøk. Yï ókønyi jwøk, yï ónëngi jwøk. Kì kenyani, ya dwaddi köbbi yïn, ya dwaddi pyëj yïn. Ájidi, angänyi anan. Agöggi jwøk kì yij wun menani, ka ngijø yïn kì men-a gïn-a ágwøg, gïj men-a yï ngeden. Ba jwøk Yëso Krïstø wë en a ágwøggi. Ba jwøk en a ágwøggi dhanhø menani. Menani ce bëëd ba ágwøg gøn, ba ágwøg jwøk. Pädhi teg dhanhø menani. Áyodø yïn kinni gïj ma nuddø yï nganen. Gïj ma nuddø yï dhanhø menani, ba jwøk agöggi yïn. Ángijø yïn, jamm-a ángijø yïn kinni ba jwøk agøggi gen kì yij ji. Agöggi ji. Agöggi ji møgø. Ji møgø ágöggi jwøk. Yïj-a álïng. O gïj men-a álïngø yïn, ángijø yïn kinni meni ba jwøk agwøggi. Gwed ge piny. Thyew. Ama jwøk nyi göggi árïji. Ama jwøk nyi göggi árïji. Jwøk nyi göggi árïji. Da ji møgø me ngänyin, ji møg-a kyel ágöggi gen. Ka áyodø yïn kì men-a gïn-a ágöggi dhanhø menani. Ágöggi dhanhø menani. Gïjø menani nuti gwøge ka rum gøn. Nuti gwøge ka teg gøn. De men-a jwøk kire en a nywal pyëw gøn. Jwøk en a göggi kì ri gøn. Gwed, kwan gen ka ge gwedi piny. Pëj møg gen ángwen. Keløg ge óløg yïn. Keløg yï órum mø kì ri gen. Kì yij wär menani. Ba wär yïa keny. Kì yij wär menani. Lebi ógöggi ba leb mi pwøj. Jwøk ópwøjø yïn ki ber ri. Ki ber gïn-a ágöggi yïn. O jwøk ópwøjø yïn ki ber ji møg-a ágöggi jwøk kì ri. O jwøk ópwøjø yïn ki ber ji møg-a ágöggi gen kì kunu ca. Ka óköbbø yïn kinni ya døgi yïn pwøj jwøk kipe kinni da dhanhø ma ágöggi yïn. Jwøk ópwøjø yïn ki ber ji møg-a yï göggi gen kì kun ákyel. Ko römø yïn kinni yï kedi yï göggi jwøk. Keløg yï órum jammì møg gen ángwen. Kì ri pëj møg gen ángwen. Óyodø yïn kinni jwøggi ba jwøk me pwøj yïn. Ba jwøk me cwög pwøjø yï. Yëso Krïstø wë. Wïji ko wil. Wïji ko wil. Wiy yï óbëëd ni Debïd men-a ákööb jwøk kinni ákööb ri gøn. Kinni yïn a yø ria. Wïji ko wil ki jamm-a ágöggi yï jwøk. Wïji ko wil ki jamm-a ágöggi yï jwøk. La tansa ya nafsi, la tansa kullu hasanatihi. Wïji ko wil ki jamm-a ágöggi yï jwøk. Debïd e kööb ka ri gøn. Käng-a ábëëd yïn ókedh wun nyän. Käng-a ábëëd ji møg-a kyel ni óköbbø yïn kinni yï ónëngi jwøk gen dwaddi pyëwí. Käng-a ábëëd yïn ókwäjji ki ber jammì dwaddi pyëw ki ber wun nyän. Ya dwaddi yï kööb kinni Yëso Krïstø wë. Da jammì ma ágöggi yïn. Kì yij wun men-a thumän. Rumø kì ri jammì møgani. Ka thyër gen. Ya kemi nyimia keny di cängkïn. Nyimia yø ge bï be kemi yan keny-a di yan. Keny-a köbbe gen ya ba kwän wun ki jamm-a ágöggi jwøk. Kì yij wun men. Nyel ákyel kal gen apa Arabic. Ka ce gwøg kwäj kän wä døg pwøj jwøk ge kyel. Ka ce gwøg kwäj kän wä døg pwøj kyel ki gen. Ki ber jamm-a gwøg ge jwøk. Jamm-a bi kyel døg ben mal. Jamm-a bi kyel a døg ben mal, kì yï gen, kì yï kwäj. E ge pwøj jwøk. Ya ca yï kööb kinni, keløg yï cäg-a ki par jamm-a gwøg yïn yi jwøk. Ka yï cäg pwøj jwøk kì jammì møgani. Da jammì møg-a par yïn. Ka obëëd ba ngïj yi kinni jwøk yi ki dyër a cungø ki yïn kì wun men. Ka døg ge kööb thyew kinni jamm-a gwøg ge jwøk kì ri wun. A gwøg ge jwøk, gwøg ge ji møg-a kyel. Ka jammì ni ge ca thwör mal, ka ge ca thwör mal. Ka jwøk pwøj ókyel ki gen. Keny-a árum wøn thyew, ka köbbi gen ya ji møg-a kyel, da ji me ngäny wun jwøk gøggi ri gen. Ya ba par ji møgani. Ka gø ceg-a par, ka ji bï mal, ka ji bï mal, ka ji bï mal. Ma yudø gen kinni jwøk gøggi kì ri gen. Ya ca yï kööb kinni, kì yï cyäng men. Kì yï bøl kenyani. Keløg yï dwaddi kinni, o yï bud cyäng pyëw medø. Keløg yï dwaddi kinni, yï cyëw dhöggi da med pyëw kì yï. Keløg yï dwaddi bud, yï dwaddi kinni, yï bud pyëw medø ki dyër. Ba pëgg piny kì keny-a di yïn anan. Ba ceg yï rum, keløg yï ying-a mal bag. Walà yï ca gwøg kì keny-a di yïn. Yï ngäny wøw. Yï da dwäd 12 kedh ba thumän. Da jammì ma cwöb kì rij gøn. Ceg jammì møgani ki par. Ceg jammì møgani ki par. Ka jamm-a køn-a pyëw yi kinni ge gwøg ge jwøk ki ber ji møg-a kyel. Ka pyëw ba ke kuddi ji ni. Ji ya köbbi yïn kì wun a pödh. Ji ya köbbi yïn kì wun a pödh kinni yï ógöggi jwøk ki gïn-a dwaddi pyëw yi. Rumø kì ri ji møgani. Ángø gøggi jwøk? Ángø gøggi jwøk kì bøl kenyani? Óngïj yïn. Ji møg keny-a ábëën gen. Ábëëd ba med pyëw me dwøng kinni jwøk ki re. Da kyelø ma gwøg gen. O kyel men-a cedhe bøl gen. E kyel men-a ni par, pëdde gen. Mac men-a ályel kì kel tyëng Israil ka ákäl gen. Yi dara wang. Da jammì men-a gwøg ge jwøk ba ngïj yï. Me wïj yï ba cuggi wil. Wïj yï ba cuggi wil. Keløg møg-a rømmi yïn. Ya ca yï kööb, ya ca yï kööb kinni cyäng menani. Keløg jwøk biny pwøj ki ber ji. Menani ba cyäng pwøj jwøk ki ber ji møg-a kyel. Keløg jwøk biny pwøj yïn ki ber ji møg-a kyel. Keløg yï biny rumø kì ber jamm-a gøggi jwøk kì ber ji møg-a kyel. Cyäng menani keny-a opar møg-a yïn ka møgani gwøg yïn. Ji jwøk ópwøjø yïn ki ber ji. Ka ji møg-a nenø yïn kì budi anan. Ji møg-a nenø yïn kì budi anan. De kinni jamm-a gøggi bënn, ba jammì me ba døji. Óyudø yïn kì wärni, kì bøl kenyani, kinni ki dyër. Wang-a ca bëëd nenni jammì ba jammì rääj. Wang-a ca bëëd e yingi nenni jammì rääj. De da jammì gwøgø ji møgani, a jwøk-a ci gwøg kì ri gen, ya kwïj wøw. Wïji obëëd ca wïlø ki jammì møgani. Jammì møgani cøg ba nenni yïn. Ya ca yï köbbi yïn dha men-a nun ki yan ki lany kenyani. Yï da jwøk me göögø ki jammì nyän kì cyäng bënn. Jammì gø møg-a buj piny. Jwøng-a ör kyel en. Jwøng ni nuti göögø ki yïn dicängtïn. Cyäng ákyel, dhanhø dwøng Rebecca Joshua Okwaci. Áköbbi yan kinni men ba bøl keny-a pwøj jwøk yïn. Kipe kinni, da jamm-a däg ma cwöb, ma göggi ni jwøk. Yï köö kinni kwäjji wa, kinni yï ke majlis. Gïj meni gwøg jwøk ka yï kedhe majlis. Ryew gen, or gwed men-a gwøg ki nying wïy wun. Awel mi Junub Sudan a kääl en. Dääg gen, yï gwøg ki yï ba jang akut mi wun kì tøg bur mi wun. Ya jammì møgani, ba jammì me wïy yïn, o yï göggi ki pwøj. Cyäng møgø, keløg yïdhi ókyën wa piny, ji møgø, wø opäddi gen ki jammì møg-a lidhi gen, kinni jwøk-a göög gen, jwøk-a gwøg jammì møgani. Cyäng møg-a pöödh. Cyäng gwøg däg. Ni ka köbbi a cyäng møg-a pöödh kinni wø ke kej kwäj. Ya cwöl kej kwäj kejni. Da mey megø kì yij kwäj, kì yij pwöny kì cyängani. Ápar a kwøbbi köbbi yi wäd gøn. Ya köbbi yi kwøbbi ji møg-a nyi bin pwöj. Ya köbbi kenyani kì kwøbbi ji møg-a nyi bin pwöj. Ya da ji mi nudd-a kelli wun än. Ge ca pwøje ki bin, ge ca pwøje ki bin, ge ca pwøje ki bin. Ka di gïj me gwøg yi jwøk nya kwøb kinni jwøk pwøj en keløg gø. Gïn-a kwøb en keløg gø gïn-a ógwøg yi jwøk. Ka áwumi gïn-a gwøg yi jwøk nyi ca dø kwøb kinni keløg da gïj nyi ca dø kwøb kinni keløg gø. Ngan ákyel kì kelli ji møg-a be nudd-a kenyani áköög kinni wudø men-a pwöny ni cyäng. Áthyew kyel ki wudø men-a köbbi ya nyara di cyängtïn wudø. Ngan ni oköög kinni oköbbi nya wudø gøn kinni ma. Ere jwøk a ba pwøji sey. Ere jwøk a ba pwøji. Anan, kal ágër. Nyimi ágöggi kar-a ji jammì. Yï kedh, yï göggi ba dha mø ying majlis. Jammì møg gen a däg jwøk a ba pwøje gen, ki bër gen. Ngan ni kì bøl kenyani köög kinni, wudø mi di cyäng, ki men-a aköbbi ya wudø tïn. Ge rëbø kyelø, de gïj men-a gwøg yan, ba ken jwøk ca pwøj yan. Ya dwa yï köög kinni, keløg yï rum ki jamm-a gwøg yi jwøk. Jwøk opwøj yïn. Jwøk ki ree opwøj yïn. Ya köbbi yi jamm-a gwøg yi jwøk ki ree. Agwøg yi jamm-a ákyel. Pwøj yïn, pwøj jwøk ki bër jammì møgani. Kì cyäng møg-a pöödh. Møg-a twöny ji ri gen. Da ngan mø ba cyeka. Ma bï kenyani. Ka ya köbbi en kipe kwøb nyø kwar gøn. Kinni da wäd nya gøn. Kì yi America me ying gøn magi kunani. Ede kwäjja ki jwøk ki bër kwar gø møgani. Apyëj ya yøg ma yige nø. Kinni ma yige göny wøg. Ama wø bëëd wø ca kwäj min 2015. Yïn ceg-a köbben kinni kwäjji ki bër nyara. Nyara ge wër ki jalgøl gø America. Ka nyara menani jalgøl gø kedh-a ba gønyi da me wïj o eny. Ka källi jini ka twi yath me nyi twi ji me wudh ge eny. O nyara anan ying-a yij orang ya ør yath de yïn kwäjji jwøk ki bër nyara menani. Ya kwäjji jwøk, ya kwäjji jwøk. Dhanhø menani en odwöög ya kedø ya köbbe kinni, wa döggi pwøj jwøk ki bër kinni nyara ágöny wøg. De cyäng-a wumø ki gøn ki twöni røw. Gïn-a ákwøbben, ba ákwøbbi kwar gøn. E nyagø men wumø göny wøg. Aköbbe ya de yïn, ere gïj men-a ba nyi kwøb. O jwøk di pwøj wa kyel. Kinni yï dhäl yod ki ya. Cyäng me gïr yij ba yï köög kinni jammì møgø nu me nyi bï mal. Kì bøli keny-a di pwøj jwøk yïn. Jammì møgø nu me nyi bï mal. Bï bï yan. Jammì møgø nu me nyi bï mal. Kì bøli keny-a di pwøj jwøk yïn. Ka jammì møgø ni ka pwøj nyi bilge piny. Ji møgø ni keny-a ma kyel-a ágwøg ma läny. Keny-a áwänhø Jerusalem. Kyel-a läny. Ge läny, kyel-a läny. Kyel ba nenni ker. Men nyodhi kinni kedh, kinni ba yod. Á ngø árom gen. Ája kwøb ka wun bënn-a. Wa ca kì yij ji mø ba tyëng mïri. Kipe mïri. Gø bëri ge da yïdh. Ákedhi gen apyëj ge mïri. Mïri thyew áyud yïe bong yïdh. Mïri kì bøli kenyani áyud yïe bong yïdh. Á ngø ágwøg mïri bøli kenyani. Mïri áca tyëng kwøbbi jwøk, ji møg-a pwönyi kwøb jwøk bënn ki cong ka kyel. Apyëj gïn. Tyëng kwøbbi jwøk. Gen a cong mïri keny-a läny-a kyel. Kyel-a nyige jwøk. Kipe ken da gïn mi da yiel, da gïn mi da nyudhø jwøk. Keny-a áwädhi jøgani Jerusalem. Ba kinni kyel-a läny. Gïn-a ágwøg gen ge ca rum kinni ge kedhe kunde mïri. Keny-a áwädhi kunde mïri. Ka mïri gø pyëj gen. Kinni, the Jews men-a áör piny, áör piny keny ngø, kipe kinni, kyel-a mi gøn, álidhi wøn, kì wø tung nyi tul cäng. O anan kyel mini ni áläny. O wøn, wø dwaddi kedhi be rum cungi piny kì bøl wadhani. Á ngø ágwøg yi jalni. Qala: Falamma sami'a Hirudus al-malik idtaraba wa jami'u Urshalim ma'ahu. Á ngø ágwøg gen, qala: Fajama'a kulla ru'asa' al-kahana wal-kataba. Gïn-a ágwøg gen, ba kinni ji møg-a nyi pwönyi ge kwøbbi jwøk bënn. Ki ji møg-a nyi kømmi ge dhø bony kì gø muarrikhin. Ji møg-a ba jø gwed. E ji møgani bënn ge cøng-a ka kyel ka gø pyëj en. Álunyi pëjji ki sual. Álunyi pëjji ki pëj. Wa sa'alahum ayna yuladu al-Masih. Pëjji mi gøn. Nuni kwøbbi kinni, Mesaya áömi øör piny. O ngö ngäny wøw kinni, álingø ki wuöde kinni Mesaya áömi øör piny. De keny-a áluny gø ji møgani ki pyëj. Áca pëjji dhäy, dwaddi yod dyër men-a kuj en. Ápëj kinni, Mesaya cøn óøör piny keny. Mesaya óøör piny keny. Bene pëj men-a pëj, apëjji ji møgani. I kì bøl kenyani, i ka jøg ni go løg. Jøg kwøb jwøk ge løg. Kinni, nyel-a ákyel-a kööbø kinni, ba kwøbbø kì yij wäny. Kinni Mesaya óör piny kì thagøl Bethlehem. Kipe kinni ba gwedø kì yij wäny. Ákööbø ki møg-a jeng yij wäny. Møg-a gwedø ki bër kenyani. Ápödø ki jamm-a kømmi jwøk. Menani, kööbø yi kwøbbi päddi dhanhø. I ji møgani keny-a árum, ka kedhi ka rang møgani bënn ka tyëggi ki rang. Ba kinni i ädh menani. Keny-a ówi gø ka köbbø ji møgani kinni nyelani. O kedhi ogøl Bethlehem yabbi kunani. I keny-a ábëën gø wäg bøl ädh. I ka kyel døg ciew. Ka kyel døg tuul. Kyel men-a läny. Kyel a døg lidh kì këddi. Cyäng megø, jammì møgí nyi döddi gen kì yïí. O jwøk dwaddi kinni o yï bï bøl gøn. O jammì møgø gwøg gen. O yï pädden. Da jammì dwaddi gwøg jwøk. Ya dwaddi yï kööb. Yïn a ómïa, yïn a nyimïa. Anud ki yan kì lany kenyani. Jwøgi. Da jammì gøggi gen kì bëëd mi. Á ngø gøggi yin. Ji mø ka bëën gen, keny-a wänhi gen, keny-a bëën kyel ka døg kyel ki tuul, ge kedh. Ka ge ka kal kenyani. E ge käl-a kyel. Kyel en a gøggi ba, en a käl gen. Kyel menani, nud dicyängtïn. Da ji mø gøggi ge pär ki kyel kì bëëd mi. Ka yï käl ge, ka yï kedhi ki yöö men-a ba dyër. Ka yï nyudhi yöö men-a ba dyër. Kipe kinni kyel kenyani, en a nyudhi gen yöö men-a ba dyër. Kyel menani en a cungø kì wïj lwak. Kyel menani en a ngäny lwak. Kipe ba kyel a óör jwøk. Kyel a cung kì wïj lwak. E ca ge ceg-a köbbi kyel kinni menani bene keny-a, bene Yëso Krïstø wë nudø kenyani. Da ji me nyi bëëd ge nudø kì bëëd mi ge pädø ki kyelani. Á ngø dwaddi gwøgø yïe, wa dwaddi pwøj jwøk. Ki bër ji møgani. Da ji møgø ge na kyel menani kì yij bëëd mi. Ka yï nyudhi ge yöö. Ka yï kedhi ød, ka gïn-a yabbi pyëw ka yod yïn. Ki gwøng-a gwøgø ji møgani. Wïj yï ko wïl ki bër ji møgani. Ji mø wäthi ni ówïl ki kyel. Wäthi ni ówïl ki kyel. Wïj yï ko wïl. Ki ji møg-a gøggi jwøk, a yï ge gøggi jwøk, a gøggi yï jwøk. Ji mø kì bëëd mi ge gøggi na kyelani. Ka wum gen ge pär ki kyel menani. Keny-a di yïn anan dicyängtïn. Ci ka yod kenni da ji møgø ma gøggi ba kyelø. Men-a källi yïn, ka yï käl gen, ka yï käl gen, ka yï wäthi keny-a di yïn anan. Keløg-a gwøg. Keløg-a ør gwed. Keløg-a ngäny wøw. Keløg-a kuny. Kyel menani, akønyø ji møgani ki yöö, yöö amenyø kyel. Yöö amenyø kyel. Amøngø kì bëëd mi awöm apär yïn ki bøl kenyani ki kyelani. Amøngø kì bëëd mi apär yïn ki kyel menani. Ge läny, ka yï läny. Keny-a bëëd ki tøg, ka jammì ge ceg-a eny. Tøg gen, tøg gen. Da jammì gïïr ma nu pädh. Da jammì gïïr ma dhäli pädh. De keny-a døg, a døg ciew gen. Døg, a døg nen gen kì bëëd mi. Keny-a døg bëën gen kì bëëd. Ka yï ki yod, ka yöö mi ca nen. Da ji møgø kì bëëd mi. Keny-a läny gen. Keny-a wïyi kwøbbi gen. Keny-a wïyi kwøbbi gen. Keny-a lug kömi ge yïn. Kömi lug gen. Bøl keny-a lug kömi gen. Ka jammì me gïr yi ge ceg ki reny. Ka jammì me gïr dhäl ki path. De cyäng-a dwöög yïn. Ka ci yör kinni jammì møg-a dhäl path ka ge ca døg. Ka yöö ca gø bø bödh. Ji møgani ge ba ákyel. Men-a ör yi jwøk kì yöö mi. Ji nud ma ör yi jwøk yi bëëd mi ge päri kyelani. Ya ca yï köbbi dha me nud ki yan kì lany kenyani. Kinda ji ma ör yi jwøk yi bëëd mi ge wadø ki kyelani. Kì yan kenyani. Ya bëëd e piny pwönyi wär. Ya bëëd e piny pwönyi wär. Kipe keny-a bëëd ya be ba muudh. Ya bëëd nyi pwönyi car mi cäng. De Boronika ágöggi ba ákyel men-a kääl yi jwøk. A kääl gø mac. Mac menani en a wiy yan dicyängtïn. O ya nywäg-a ki wöni jwøk, kì yij mac menani, kì yij car menani. Kì yij car menani. Apwöny-a kì bøl kenyani, kì yij car menani. Boronika en a göggi ba ákyel men-a kääl yi jwøk kì bøla. O kì kenyani ya dø pwøj jwøk ki bër gøn. O kwøbbi ni köbbi yan kipe kinni yïn, o yï rum ki bër ji møg-a ágwøg, a kääl yi jwøk yi bëëd mi ge wadi kyelani. Dög pwøj jwøk ki bër gen. Dög pwøj jwøk ki bër gen. Rum kì jammì ágwøg yi jwøk kì ji. Keløg pëj møg-a gen ángwen ge óløg yïn, ka yï pëggi piny ki dyër. Ka yï pëggi piny kì kömi cungi. Men nyi kömi cøl kinni piny gwøg. Ka yï pëggi piny, ka yï cäggi ki rumø kì jammì ágøggi jwøk, kì yij ji møg-a ákyel. Keløg ji ni ge göggi yïn, walà ge göggi ji møg-a ákyel. Kì bøl kenyani jwøk bøn men pwøj yïn. Ji møg keny-a áwödhi kì kenyani, keny-a ákääl ge kyel menani. Gal, falamma ra'au al-najm farihu farahan aziman jiddan. Da ji ma álidh yïn, men-a ka álidh yïn ka pädhi ge ca min. Kipe kinni yïn kì bëëd gen yï päri ge kyelani. Ji møg-a päär yïn ki kyelø kì bëëd mi gen. Dög pwøj jwøk. Ama yï gwøggi ba kyelø yi jwøk ki bër gen. Yi ka ge kedhi yi kal menani. Yi ka Yëso yod gen ka lidh gen, ge ki Meri. Á ngø ágwøg gen? Yi ka cung ge rumø piny. Ka cung ge rumø piny. Gal, fakharru wa sajadu lahu. Gïn-a ákwöngi ge ki gwøg, ma kinni cung ge rumø piny kì bøl Yëso Krïstø wë. Ángïj yi gen kinni bene jwøk men-a kømmø Meri. Jwøk men-a kømmø Meri, áyïëy Meri. Tu'azzim nafsi al-Rabb wa tabtahij ruhi billah mukhallisi. Jwøk men-a áyïëy Elizabeth, keny-a ákëëm Elizabeth yi Meri. Ákööb Elizabeth kinni yï kääl-a kun yïn a may jwøk-a. Min aina ta'tina umm rabbi. Anan, ángïjø yagani. Keny-a áwänge buti gøn, ka gïn-a ágwøg gen ba kinni ge ci päädh. E ge ca cungi ki rum piny kì bøl Yëso Krïstø wë. E ba ngø, ba kinni en a pwøj gen. Da nyel megø, ma nywøl ba cwø kì yij me yï gøn. Keny-a áyiel yi Yëso, áyäb nying gø Yëso, á ngø ágwøg yïn? Kì cän keny-a áwöm ki Yëso, ápyëj Yëso kinni yï yïëy nyath dhanhø? Kinni nyath dhanhø ya keny ngø? Ya keny ngø? O ya yïëy ki gøn. Kinni álidhø yïn, en a köbbø ki yïn anan. Nyelani gïn-a ágwøg gen kì bøli kenyani, e ka cung gø rumø piny kì bøli Yëso Krïstø wë. Cung gø rumø piny, gwøg mø óyodø yïn kì yij wäny mi Jøn 10, kwan 38. Wa sajada lahu, cung gø rum piny kì bøli Yëso Krïstø wë. Ji møg-a rum cungi piny kì bøli Yëso Krïstø wë, ba bang keny-a áyod gøn kinni ba jwøk mi gen. Dhanhø men-a rum cungi piny bøli Yëso Krïstø wë, ba bang ka ómø ki ngejø kinni Yëso Krïstø wë en a ba jwøk gøn. Opädhi kinni jwøk gø kedi yøw. De tegø mi Yëso áca bëën me gwøgø kì yij bëëd gøn mød. Ya ca yï köbbi kinni Yëso men-a cungi rum piny kì bøli gøn, bene en a ba jwøki. Kipe ba gwedø kì yij wäny mi gøn kinni cungi ji bënn, da cyäng men-a óbï, ka cungi jur bënn rum piny kì bøli Yëso Krïstø wë. Kipe kinni en a ba rädhi ror. En a ba rädhi ror. Wa ca cungi kenyani, wiy wör men-a døøg kölli a kedi, olïngwa kedi. Rum kì yij wör menani. Ka wum kì yij ngan-a cag wör ni. Ngan-a yïëy tegø. Sheka, Rebecca, shukran lok wujud mi. And Merry Christmas. Wa bënn wa bidho mal. Geda muji jwa ga nyisi. Geda nyude wa. Wuö, yïn a rädhi ror bëëni. Ädh Herodis, o ba wuö Yahud. A köbbi Majus kinni ädhi Yahud ör piny, de ya keny ngø. Wuö, kipe kinni yïn yï ba rädhi ror. Ji møg-a rømmi wøn kinni ge ba or kì kömi piny, yïn a ba ädh mi gen. Yïn a ba rädhi ror. Yï bï kömi piny kenyani ka yï köbbi ki dël, kì yï dhanhø dhaj. Ka yï lidhø kömi läbø. Kì yï mi gøn. Dhanhø dhaj menani, men-a kur ri gøn, men-a mïdhi cigi, men-a wør ri gøn. E nyudhi yïn, e nyudhi kömi läbø kì ree. Ya kwäjjø thyew wuö wiya, ki beri ji bënn, keløg-a omän, walà cwøw, møg-a mïdhi cigi, møg-a kur ri gen. Wuö, ya kwäjjø kinni wiy nyudhi yïn kömi läbø kì ri gen, ni ka nyudhi ri kömi läbø kì ri Meri. Wuö Yëso Krïstø wë. Yïn a yïddi kyelø, ama yï ba kyelø u wuö. Yïn a nyi ör, yïn a ör kyel ni. Wuö, ya kwäjjø kinni wiy yï ónø ki ji ma pärø ki kyel møgani, kì yethi ji møgani. O yï óyod gen. Ji møg-a yï kuj gen. Tïng mal ki ji. Wuö Jwøk, møg-a nyudh ki yï ómi. Ni keny-a gø, keny-a käl kyelø. Ka kyel menani gø ge ba kyel men-a nyudhi. Tyëng-a wäthi ge pel. O ngø wäthi ge pel. Keny-a bëëd kyel tøg. Pel wïj mi ge be bong gïn wang en. Wuö wïya, ya kwäjjø kinni wiy yï tïng mal ki ji kì bëëd mi ji møgani. Møg-a yï kuj gen. O bëëde ba ji møgani, gen o pëjji ji møgani kun di yïn, Jwøøg wøn. Ya kwäjji wuö wïya kì bøl kenyani. Ki bër ji møg-a göggø yïn. O wäthi ge wil ki jamm-a gøggi yïn. Jamm-a gøggi gen, wäthi ge wil, yïn a Jwøk. O yï ngäny wuö kinni wäthi ge wil. O wil wäthi mi gen a kääl-a, nyø jamm-a cuddi yï gen. Keløg ba kïïm, keløg ba jaad. Gïn a bï mal, a kän ki wil wïj kì yï gen, ki jamm-a gwøg yïn. Ya kwäjji kinni wiy gïj menani cyëdi wäg. Kì yethi gen. Keløg ying dël gen ba rømmi dël. Ya kwäjji wuö wïya kinni wiy cyëdi wäg kì bëëd mi gen. Ka wiy rum gen ki nënni gen. Kïdhi yïn tungø di yïn. Ka wiy ki päddø yïn ki jamm-a gwøg yïn. Wuö wïya, ya kwäjji ki bër gen. Ya kwäjji thyew kinni da ji ma ge göggø yïn. Ka ge göggi yïn kì ri ji ni. O ji møgani dhäl óngijø gen kinni ba yïn a ji gwøg kì ri gen. Wuö, nëng gen ki pyëw mi ngij. O ji ma agöggi jamm-a göggø. Agöggi ji ni. O ji ni gø óngij gen kinni ba Jwøk ki re en a göggi gen kì ri ji ni. Wuö wïya, ya kwäjji thyew ki bër ji møg-a beny ngij yïn. Ka göggø yïn kì ri ji møg-a kuni ca. Yeb nying gen, o cing yi lidh gen kinni yï ogöögø kì ri ji kì kuni ca. O yï lidhø gen kinni yï ba jal pwöny, o yï pwöny kì kuni ca kì ri ji møgø. O yïn yï okööbø kì ri ji kì kuni ca. O yï ogöögø kì ri ji møgø kì kuni ca. Wuö wïya, yï opwøj gen kì ri gwøg men-a gwøggø yïn kì ri ji møg ákyel. Dhanhø men-a beny pwøj yïn kì ri gwøgi men-a gwøggø yïn kì ri ji møg ákyel, ya kwäjji ki bër gøn kì cyäng men. Cyäng a ør yï piny. Wuö, wiy yï óngij en. Wiy yï óngij en kì ri ji a yï göög. Ama wøn wø bënnø kì kömi läb kenyani, wø ji a yïëy yïn. Wø göög ka nying läg ákyel. Wø göög ka nying rädh ákyel, ayøl yïn, yïn ayøl Yëso Krïstø wë. Ya kwäjji ki bër nyigi møg-a beny ngij. Ji møg-a dhäl yïn ki ngijø kì ri ji møg ákyel, ya kwäjji ki bër gen kinni nëng gen ki ngijø. Nëng gen ki ngijø, wuö Jwøk, yï ngij gen. Ama yï köö kinni min mashariq ash-shamsi ila magharibiha, nyingi yï oledhø. Wuö wïya, wiy yudi gen kinni ki dyër, kì wø tung nyi tuli cyäng, da ji ma mal yïn kì kunani. Wø tung nyi budø cyäng. Da nyi budø cyäng da ji ma mal yïn kì kunani. Wiy yï ópwøj en. Ka lidh gøn ji ómädø kì bøli, ji ócöngø kì bøli. A yï olejø ji ki wörø. Wiy yï ópwøj en, Jwøk. Ya kwäjji thyew wuö wïya, ki bër cyäng menani. Da ji me nudø ki yielø. O ge bï di cyäng yi kengø mi ka ge døg käl gen. E ge nudø ki yielø. Ya kwäjji wuö wïya kinni nyudhi ri gen. Ba cuggi bëëd døøj kinni o ji bï gen. O ge bï gen kì cyäng men-a cyäng a ør yï piny, yï dhäl yodø yï gen. Yï dhäl óngijø yï gen. Wuö, nyudhi ri gen, Jwøøg wøn. Ka ya kwäjji ki bër ji møg-a áyïëy yïn kì cyäng men. Wuö wïya, wiy møg-a kømmø yïn ki bër gen. Wiy ópödhø kì bëëd mi gen. Ka wiy med pyëw men-a kwøbbø yïn kinni bong gïn me lwøngi ki kälø. O bï be gwøgø kì yij bëëd gen. Ka wiy gø kööb gen. Ni nyel-a wangø yebø yïn ba cwø. A kööb kinni gïj men-a ngänyø yan. Ba kinni ya bëëd ba cwø o di cyäng ya onënø. Wiy yï óyuddi gen kinni yï bï be gwøg kì bëëd mi gen. O bëëd kinni ba dhanhø me o kööbø ki bër gwøg mi da gen. Kì bang døji men-a yuddi gen kì bëëd gen. Pwøj ba møgí, ki bër nyigi thyew. Møg-a nyi kïdhi yethi wïn mi gen ki nginy. Kinni o ge lïng gen ki wödø mi men-a nyi mëggi yan, wuö wïya, ya kwäjji ki bër gen. Kinni ni mi ka pwönyi a yïn kì yethi cyäng bënn ki jammì me nyän. Wiy thyew dhøg gen ótugø yïn. O ge kööb gen ki wödø men-a cïbø yïn yi leb gen o ge kwøb gen. Ama yï kööb wuö wïya kinni møg-a mëgg dhanhø keløg ge ómujø yi dhanhø. Ngan-a ámuj, møg-a ámuj en. O dø ónëngø ki møg mø o dø ómuj en. Wuö ya kwäjji ki bër ji møg-a dhäl møg-a ying yïge ki muj anan. Wuö di mi men-a pwönyi gen o dhäl oyïge ki nywagø ki ji møg-a kyelø. O ge møn-a yïge gen kinni ge ódhudhø mal. Wuö ya kwäjji kinni yiel gen kì yi cing wëy møg-a wuj ge en. Ama kwøb mø ba gwed o kì yij wänyø mi. Ba kinni ngan-a ámuj møg-a mëggi en. Ka ámumø møgani ki muj o dø nängi ken møg møg-a kyel. De møg me bï kömi ka ákyel, me bï kömi ka ákyel bong muuj bøgøn. Ya kwäjji kinni wuö, wiy møg-a dïti gen kì yïí. Wiy ólunyi gen ki nywagø ki ji møg-a ákyel. Pwøj ba møgí, ka dhwøng ba mií, yïn a rädhi ror. Yëso Krïstø wë, ama yïn a kööbø kì yij wäny Jøn. Jøn 14. Kwan møg nyingi thønh 14 kinni, gïn ócwöl wu kì yïa, ba yan ógwøgí. Wuö wiya, wiy møg-a cwöl ya kì yïí ki bër gen, ólïngø yan kì yïí gen kinni ge göggi yïn. Wiy møg-a cwöl ya kì yïí ki bër gen, ówajji gen kì bøli yay mi kinni ge göggø yïn. Wuö wiya, pwøj ba møgí, ka dhwøng ba mií, ama yïn, a nudø ki wøn gïti wi tung piny. Yïn a Yëso Krïstø wë. Amen. Wa árum kenyani, gyëdhi jwøk óbëëdø ki wun, a wa cïng yïddi kì cyäng men-a ákyel, kì cyäng Merry Christmas, wa kedhi wun nyan, ki jammì ma nyodhi jwøk me nyan, kì bëëd miya, gyëdhi jwøk óbëëdø ki wu bënn, wiy mäddi mi gøn, ki medh røw mi gøn, ócädhø ki wu bënn, ka wiy wu ngejø kinni wu ba nyig gøn, møg-a tïngi yi en mal ki dyër, kì kenyani di wun. Wu ji møg-a ying wäg. Wiy wu pwød yan ki mø kì kenyani di cyäng. Da jal me ba muhandis. Jal me ba muhandis. I Makal. Atøw yi adas. Møg-a 2013. Jal dwøng menani. Cyäng ákyel. Ba kinni ge wäj ki wäg ka waj. Ge wäj ki wäg ka waj. Me ba jal kwøbbi jwøk. Ka kwøbbi wäg ka waj menani kì men-a wun. Wëggi wøn gen-a bï. Ba cødhi kömi wëggi wun. De anan. Gïj men dwaddi wøn. Ba kinni ówädu thyew. Gen luny ge bënn, o kömi wädhi wøn, lunyi gen ki cøth. Kwøb møgani, keny-a kwøb gøn, ba kinni ji møg-a kääl wur ba kwäy wøn, wu pwönyi gen ki kwøbbi jwøk. Ka wu yïëyø ki jwøk. De wøn kì pwönhø de wøn anan. Jwøk ábanyø yi nywøl wøn. De gïj men dwaddi yï wun. Ba kinni wiy wu lunyi óbënn ónywøl wa pwönyi wun ki wun jwøk. Bene gïn-a ákwøbbi jalni wäg ka waj menani. Aköbbi muhandis men ba ócul en. Anan, wun a wädhi myër møg-a bän bënn yi kömi läb. Dhøggi jur møg-a kedhi kedhø wun, dhøggi ngänyø wun. Kwøbb-a kwøbbø Yëso, kinni wud mi gøn ówädhi wä tung piny gen ángwen. Anan, wu kälø jwøk, wu wädhi myër møgani. Menani, ba fursa mi wun, kinni jwøk e lunyi ki nyodhø kì ri wun, kì käjjadi wun. Gyëdhi gøn óbëëdø ki wun. Amen.